ได้ละบ่ พูดถึงหลักธรรมทั้งเบิด กับมโนปุพพัง มโนมยา มโนเศรษฐานั่นแหละ คือหลักจิต ความคิดนั่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างออกจากความคิด เพราะว่าการกระทำคำพูดผิดหรือถูก การกระทำจะเป็นเครื่องยืนยันตัดสิน แต่ว่าในความคิดทั้งหลาย ถ้าคนบ่มีธรรมมาเป็นเครื่องแยกแยะนั่น สิบ่ฮู้จักดอกว่าอันใดผิด อันใดถูก อันใดเป็นความโลภ ความโกรธ อันใดเป็นความหลง ต่อเมื่อเขามาศึกษาในพระธรรมซะก่อน จั่งสิสามารถแยกแยะออกได้ คนเฮาส่วนมากก็คิดได้เมื่อภายหลังทั้งนั้น กระทำผิดไปแล้วจั่งมาคิดได้ กระทำถูกไปแล้วก็จั่งมาคิดได้คือกัน แต่ว่าในความคิดได้ต้องเอาหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องเทียบ หลักใหญ่เลยคืออริยสัจสี่นั่นแหละ มรรคมีองค์แปดในการดำเนินชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเฮาจี้เข้ามา จ่อเข้ามา รวมเข้ามา หดรัดสั้นเข้ามา คือมาจ่อสังเกตความคิดนั่นเอง ถ้าจ่อเข้ามาในความคิดแล้ว เฮาสิสามารถฮู้เห็นว่า ความเกิด ความยาวนานของวัฏสงสารก็ออกจากความคิดของเฮา ความรัดสั้นก็คือกัน ก็ออกจากความคิดของเฮา ฉะนั้นธรรมทั้งเบิดแม่นสิมากมายในการแสดงของเพิ่นที่เพิ่นสอนไว้ ก็รวมลงที่จิตตัวเดียว ถ้าเฮาสังเกตจิตได้ ความหยุดในภพในชาติก็สิรวมลงในตัวนี้แหละ สำหรับผู้ที่บ่เข้าใจหลักธรรมแล้ว ก็เป็นไป แล้วแต่ คือเป็นไปตามความคิด กระทำและคำเว้าไปตามความคิด เป็นเหตุให้ก่อภพก่อชาติไปเรื่อยๆ ส่วนผู้รวมเข้ามาในการฟังธรรม ปฏิบัติธรรม ก็คือการรวมมาสังเกตจิตนั่นเอง สตินั่นแหละ สังเกตก็ดี เฝ้ารู้สึก ให้มันทันความรู้สึก อันใดที่คิดออกไป ถ้าคิดออกไปแล้วเกิดความรู้สึก ในความพอใจเนี่ยก็เป็นหลงอันหนึ่ง ในความบ่พอใจนี่ก็เป็นหลงอันหนึ่งคือกัน แต่ว่าในความพอใจและบ่พอใจนั้น เฮาเอาธรรมของเพิ่นที่เพิ่นแสดงไว้มาเป็นเครื่องเปรียบ เครื่องเทียบ เครื่องตัดสินยืนยันเจ้าของ จึงเอิ้นว่า เอาธรรมเป็นใหญ่ในการดำเนินชีวิต นะ คำว่ายุติธรรม บัดนี้ ยุติแปลว่าหยุด หยุดเหตุแห่งธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายทั้งสายเกิดและสายดับ สายเกิดคือปฏิจจสมุปบาทในการเกิด เหตุของความเกิดก็อวิชชาเป็นปัจจัยมาเกิดสังขาร ความบ่รู้ของคนทั้งหลายก็ออกจากความคิดนั่นแหละ จั่งมีการกระทำและคำพูดเข้าไป เป็นทั้งบุญมั่ง ก็หลงในบุญก็มี เอิ้นว่าปุญญาภิสังขาร หลงในบาปเอิ้นว่าอปุญญาภิสังขาร เป็นความเข้าใจผิดคิดว่าเป็นทางแห่งการพ้นทุกข์มั่ง เป็นทางการดับทุกข์มั่ง เอิ้นว่าเนยชาภิสังขาร คือความเข้าใจผิดคิดว่ากระทำไป ไปตามที่เจ้าของคิดว่ามันถูกสำหรับไผสำหรับมัน เป็นไปต่างๆนานา สังขารจึงเป็นปัจจัยบังเกิดวิญญาณ วิญญาณคือรู้สึก ความรู้สึกว่าสุขกับทุกข์ กับบ่สุขกับบ่ทุกข์ วิญญาณจึงเป็นปัจจัยบังเกิดนามกับรูป นามไปเกิดก่อนเด้ นามเป็นหยัง ก็เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ละนามก็ดี เป็นชื่อของมันซะก่อน เมื่อ 1 เดือนกับ 15 มื้อ เกิดเป็นรูปขึ้นมาภายหลัง นามก็คือใจ เพิ่นมารวมว่าคำว่าใจนั่นเอง เป็นรูปขึ้นมาภายหลัง หัวหนึ่ง แขนสอง ขาสอง มีซองหัวใจเกิดขึ้นแล้ว ปฏิสนธิจิตนั่นแหละ เริ่มการเกิดคือเริ่มนับเอาปฏิสนธิจิต คือเคลื่อนที่ มาสู่ในซองหัวใจนั้น เขามายึดเอาในรูปกายอันนั้นบัดนี้ ทีนี้ก็เมื่อได้ 9 เดือน 10 เดือนแล้วก็ออกมา มันจั่งเห็นเป็นรูปได้ เมื่อเห็นเป็นรูปได้ เกิดเป็นร่างกาย กายก็ประกอบไปด้วยอายตนะ ตา หู จมูก ลิ้น กายนั่น ตา หู จมูก ลิ้น กาย อายตนะจึงเป็นปัจจัยมาเกิดผัสสะ แท้ที่จริงแล้วใจมันคลุมไว้พอแห้งแล้ว ตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิลงมาพี้ เป็นเกิดผัสสะ คำว่าผัสสะคืออารมณ์ ตาเห็นปุ๊บก็เกิดอารมณ์ในความเกลียดและความชัง ความรัก ความหลง ความชอบ อิหยังก็แล้วแต่ เป็นสุข เป็นทุกข์มั่งก็แล้วแต่ ในตา ในหู จมูก ลิ้น กาย ใจเป็นเครื่องรับไปเบิดคือเก่า หูได้ยินฟังเสียงนั่นเสียงนี่ ก็ลงไปที่ว่าพอใจกับไม่พอใจสองอย่าง ลิ้นได้รสชาติก็คือพอใจไม่พอใจคือกัน จมูกได้กลิ่นก็พอใจไม่พอใจนี่ เฮาเอาทั้งสองอย่างอยู่แล้ว เพราะว่าบ่รู้ รส สัมผัสทางกายก็คือกัน ร้อนหนาว หิว อิหยังก็แล้วแต่ ก็พอใจไม่พอใจคือเก่า คำว่าผัสสะคือธรรมารมณ์นั่นเอง หรืออารมณ์ทั้งหลายทั้งหก ในตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจนี่ มันมารวมลงแล้ว เพิ่นก็รวมว่าใจคือเก่านั่นแหละ วิญญาณใจนั่นแหละ ผัสสะจึงเป็นปัจจัยให้บังเกิดเวทนานั่น มันไหลไปหากันแล้ว เวทนากับสุขเวทนากับพอใจนั่นเอง ทุกขเวทนากับบ่พอใจนั่นเอง ไม่สุขไม่ทุกข์เวทนานี่ อทุกขมสุขเวทนา หมายถึงไม่สุขไม่ทุกข์ เพราะว่ามันบ่ทันได้เกิดอารมณ์การกระทบซื่อๆ เด้ มันเลยเป็นอุเบกขาเวทนา ก็เป็นเวทนาคือเก่า ในความรู้สึกอันนี้แหละจั่งเกิด เป็นปัจจัยมาเกิดตัณหา แน่ มันก็มีความอยาก ความอยากแล้วก็ความยึดนั่นแหละ บาดนี้มันสิไหลใส่กันเอง ความอยาก อยากได้ดังใจ อยากได้มันถูกกับผัสสะเจ้าของ คือให้มันถูกในความยินดีพอใจของเจ้าของโดยท่าเดียว อันนี้นะ จั่งว่าเป็นจั่งซั้น เป็นปัจจัยบังเกิดตัณหา แล้วก็ตัณหากับตัณหาสามล่ะ กามตัณหา นี่ตัวใหญ่มันขึ้นมา หัวหน้าใหญ่มันล่ะ ความใคร่อยาก ความยินดีใคร่อยาก หรือความพอใจของเจ้าของคือเก่า ภวตัณหา วิภวตัณหา อันนี้เป็นปลีกสาขาย่อยลงไปอีก ตัณหาจึงเป็นปัจจัยบังเกิดอุปาทาน อุปาทานคือความยึด ทิฏฐุปาทาน อัตตวาทุปาทาน สีลัพพตุปาทาน แล้วก็กามุปาทานคือเก่า ความอยากกับความยึดอันเดียวกัน อุปาทานจึงเป็นปัจจัยบังเกิดภพ เมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้น ในความอยาก ในความยึดของเจ้าของมีแล้ว มีอารมณ์แล้ว จึงเป็นปัจจัยบังเกิดภพ ความคิดทั้งหลายที่ก่อเกิดอารมณ์ เมื่อตาเห็น หูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส กายได้สัมผัส เกิดมีอารมณ์พอใจนั่น ใคร่อยากพอใจ ภพได้เกิดขึ้นแล้ว ภพใดก็กามภพเนี่ย รูปภพกับอรูปภพเนี่ย มันก็เป็นปัจจัยบังเกิดภพ ถ้ามันมีภพแล้ว มันก็มีชาติเท่านั้นแหละ แต่ว่าเฮาหยุดมันบ่ทัน เฮาหยุดจิตบ่ทัน หยุดความคิดตัวนี้บ่ทัน บ่อยู่ในระหว่างท่ามกลาง บ่แม่นแค่ว่าอุเบกขา บ่แม่นอารมณ์แบบลักษณะว่าอุเบกขา แต่ว่าเป็นสังขารุเปกขาญาณต่างหาก สตินี่เข้าไปพิจารณาความผิดความถูก โทษประโยชน์แนวใดก็แล้วแต่ แล้วก็หยุดมันได้เนี่ย แล้วพิจารณาถึงโทษของการเกิด โทษของความอยาก โทษของอารมณ์ต่างๆ เนี่ย ว่าค่อยๆ ฟังไปเรื่อยๆ บ่เข้าใจข้อความหนึ่ง มันก็ต้องเข้าใจข้อความหนึ่ง ถ้าทุกคนจ่ออยู่ในธรรม แต่ละคนถ้าเล็งอยู่ในธรรมตลอดเลย มันสิไปไสวะ เล็งอยู่ในความจริงของเจ้าของ คำว่าธรรมนี่ย่นเข้ามา คือความจริงของเจ้าของ ธรรมสายเกิด ธรรมสายดับ อวิชชายะเตววะ อเสสะวิราคะนิโรธานี่ เอิ้นว่าสายดับ อันนี้ ดับไสก็ดับความคิดนั่นแหละซะก่อน อวิชชาทั้งหลายที่เฮาบ่รู้ แต่ว่าบัดนี้เฮามีธรรม คือคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว อริยสัจสี่เฮามีแล้ว ปฏิจจสมุปบาทเฮามีแล้ว เฮาก็หยุดตัวความคิดให้มันได้ ให้มันทันพอ จั่งว่าความบ่รู้ทั้งหลาย เมื่อได้รับแสงสว่าง ก็คือปัญญาธรรมที่พระพุทธเจ้าเฮาตรัสรู้มาแล้ว เฮาก็กระทำตามเพิ่น แล้วก็พิจารณาตามเพิ่น แล้วก็เห็นจริงโดยตน ถ้าเห็นจริงโดยตน แล้วมันก็ค่อยๆ วางไปของมันเอง เมื่อดับความคิดออกได้แล้ว ความอยากก็บ่มี เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความคิด คือจิตนั่นแหละ คือใจนั่นแหละ แล้วเฮาก็รู้เท่าทันตัวนี้ รู้ทันเขา ทันเขา มันก็ค่อยวาง ค่อยวาง ค่อยวางเอง มันก็ดับไปเอง อย่างอื่นๆ ถ้าดับตัณหาคือความอยากได้แล้ว อุปาทานก็บ่มีเอง ภพก็บ่มีเอง ชาติก็บ่มีเองแหละ มันก็ดับสืบต่อกันไป อันนั้นคือการตัดหัวงูนั่นแหละ เฮาฆ่างู เฮาตัดคอมันโลด ก็คือความอยากนี่เอง รู้เท่าทันความอยาก โตมันบ่หาแต่ไปฆ่าก็ได้ มันก็ตายเองของมัน ลักษณะนี้ จั่งว่า คำว่าธรรมสายเกิด พอเข้าใจอยู่ดอก คำว่าธรรมสายเกิด ธรรมสายดับ มันนี่ก็เข้าใจเบิด แต่ละคน ถ้าเฮาเล็งอยู่ในธรรมตลอด ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนเท่านอนหลับอีก เล็งเบิ่ง ความเป็นไปโดยธรรมชาติของโลก ผู้มีตัณหาก็สร้างเวรโทษทุกข์กรรมแก่เจ้าของ ความเป็นไปในสายดับ ผู้รู้ปัญหาของโลกแล้ว ผู้รู้ตัณหาของโลกแล้ว ผู้รู้ความเดือดร้อนแล้ว ผู้รู้สารพัดภัยในการเกิดแล้ว ว่าสิเป็นภัยแบบใดก็แล้วแต่ อุทกภัย วาตภัย อสุนิบาตภัย เนี่ย หรือว่าภัยทุพภิกขันตรภัย สัตถันตรภัย สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสารพัดภัยในการเกิด เฮ็ดให้คน ไปพบไปเจอตามเวรตามกรรมที่เจ้าของเฮ็ดไปคือเก่านั่นแหละ ฉะนั้นการหยุดเหตุแห่งกรรมก็คือการหยุดจิต คือความคิดตัวนี้ รู้ให้มันทันในความปรารถนา ในอารมณ์ของเจ้าของเอง ในความบ่ปรารถนาก็คือกัน วิภวตัณหา ลักษณะนี้ บ่พอใจสิ่งนี้ กูพอใจสิ่งนี้ เอิ้นว่าวิภวตัณหา เป็นตัณหาคือกัน อยากได้นม หรือว่าอยากได้นม แต่ว่าบ่อยากได้สีส้ม กูอยากได้สีเขียว นมคือกัน อันนี้เลยเอิ้นว่าวิภวตัณหา เปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆ บ่พอใจสิ่งนี้ บ่แม่นแบบนี้ กูอยากได้แบบนี้ นั่นเอง เอิ้นว่าวิภวตัณหา ทั้งเบิดทั้งหลายก็ซ่าง ถ้าจ่อลงมาในจิต ในความคิดตัวเดียวแล้ว มันก็ทันเองหนา เล็งอยู่ในธรรมตลอด ตื่นขึ้นมาเล็งอยู่อันนี้แหละ สายเกิดเฮาก็รู้แล้ว สายดับเฮาก็รู้แล้ว ทีนี้มันสิดับอยู่ไส ถ้าบ่ดับอยู่ที่ใจของเจ้าของ จ่อเข้ามา ความคิดอะไรสิเกิด ก่ออารมณ์ปึ๊บนี่บอกมันเลย นี่แหละมึงสิไปเกิดไปตายม่องนี้เนี่ย แค่นี้มันก็หยุดแล้ว เข้าใจบ่ล่ะ พอ